بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اَزیُک یُس اَسہِ ٹاپِک آف دی سیشن چھُ، سُہ چھُ ریشنل نمبرز۔ ریشنل نمبر کیٛاہ گوٚو؟ تہٕ ریشنل نمبرن سۭتۍ چھُ میچ اکھ نمبر گژھان، فرٛیکشن۔ فرٛیکشن تہٕ ریشنل نمبر، یِمن منٛز کیٛاہ ڈِفرنس چھِ؟ کَتھ نمبرس وَنو أسۍ فرٛیکشن، کَتھ وَنو أسۍ ریشنل نمبر؟ Let's find out. ریشنل نمبرز۔ Any number which is in the form of P by Q, that is called a rational number. کانٛہہ تہِ نمبر یُس P بائی Q چہِ فارمہِ منٛز آسہِ۔ P بائی Q چہِ فارمہِ مطلب گوٚو، 3 بائی 4 اگر نِمون أسۍ نمبر، 3 چھُ یَتھ منٛز P، یُس یہِ Q چھُ، سُہ گوٚو 4۔ یَتھ منٛز چھِ کنڈِشن یہِ، Q یُس زَن چھُ، Q گژھِ نہٕ 0 آسُن کینٛہہ، Q گژھِ نہٕ 0 آسُن کینٛہہ۔ تہٕ بیٛاکھ کنڈِشن چھِ P and Q are integers. اَمہِ انٹیجرُک مطلب گوٚو، تُہۍ ہیٚکِوُن P تہٕ Q، یہِ ہیٚکہِ ٲسِتھ نیگیٹِو تہِ، یہِ ہیٚکہِ ٲسِتھ پازِٹِو تہِ۔ اگر أسۍ نمبر نِمو 3 ڈِوایڈِڈ بائی 7، مائنس 6 ڈِوایڈِڈ بائی 4، یہِ تہِ چھُ ریشنل نمبر، مائنس 6 بائی 4، یہِ تہِ چھُ ریشنل نمبر۔ وۄنۍ اگر أسۍ نِمو نمبر 8 ڈِوایڈِڈ بائی 0، 8 ڈِوایڈِڈ بائی 0، یَتھ منٛز آو ڈِنامِنیٹر، Q آو یَتھ منٛز 0، ییٚلہِ کہِ زَن ریشنل نمبرن خٲطرٕ کنڈِشن چھِ Q گژھِ نہٕ 0 آسُن، گوٚو this is not, 8 by 0, this is not a rational number. یَتھ وَنو أسۍ ریشنل نمبر کینٛہہ۔ ویئرایز اگر أسۍ یہِ ریشنل نمبر نِمو 0 ڈِوایڈِڈ بائی 7، یَتھ منٛز آو P یُک ویلیو 0، Q یُک ویلیو آو یَتھ منٛز 7، this is a rational number، یَتھ وَنو أسۍ ریشنل نمبر۔ کنڈِشن چھِ Q گژھِ نہٕ 0 آسُن۔ یُس یہِ P بائی Q یُس زَن چھُ، P یَس چھِ وَنان أسۍ نیوٗمِریٹر، Q یَس چھِ وَنان ڈِنامِنیٹر۔ اگر بہٕ نمبر نِمہٕ اونلی 9، یہِ چھا ریشنل نمبر؟ أسۍ ہٮ۪کو نا 9 لیکھِتھ 9 بائی 1؟ گوٚو P بنیو 9، Q بنیو 1، گوٚو یہِ تہِ چھُ ریشنل نمبر۔ أسۍ ہَے لیکھو مائنس 13، یہِ چھا ریشنل نمبر؟ Yes, we can say it is minus 13 by 1. Minus 13 by 1. أسۍ ہٮ۪کو لیکھِتھ 1 اوور مائنس 12۔ This is also a rational number. ڈِنامِنیٹر چھُنہٕ اَسہِ بناوُن 1، سوری، ڈِنامِنیٹر چھُنہٕ اَسہِ بناوُن 0۔ P and negative can be negative or positive, but we have to remember that Q is not equal to 0. P can be 0, but Q never is 0. ییٚلہِ أسۍ ریشنل نمبرز پَرو، تَتھ گژھِ تۄہہِ بیٚیہِ define difference between rational and irrational numbers، تَتھ گژھِ تۄہہِ بیٚیہِ ایٚکسپلین یہِ ریشنل نمبرز چھِ کیٛاہ۔ بیٛاکھ کنڈِشن چھِ، کیٛاہ P ہیٚکیا Q یَس برابر؟ کیٛاہ P ہیٚکیا Q یَس برابر ٲسِتھ؟ یَس، أسۍ ہٮ۪کو نا لیکھِتھ 5 اوور 5، یَتھ منٛز چھُ P equal to Q, or minus 3 by minus 3, P equal to Q. This is also a rational number. This is also a rational number. تِکیٛازِ اگر تُہۍ یِمن دۄن ڈِوایڈ تہِ کٔرِو، یَتھ نیرِ رِزَلٹ 1، ییٚتہِ تہِ نیرِ رِزَلٹ 1۔ 1 is also a rational number. 1 ہٮ۪کون أسۍ لیکھِتھ 1 اوور 1 تہِ، بَنیٛاو نیوٗمِریٹر ڈِنامِنیٹر تہِ، آر وی کین سے بَنیٛاو اَسہِ P ویلیو تہِ، Q یُک ویلیو تہِ۔ This is also a rational number. تۄہہِ آسہِ ذہنَس منٛز یِوان، اگر أسۍ لیکھو 3 بائی 4، یہِ چھُ ریشنل نمبر، مگر یَتھ چھُ نا بیٛاکھ ناو تہِ، اَسہِ ہَے چھِ یِم پٔرۍمٕتۍ فرٛیکشنن منٛز تہِ۔ تیٚلہِ وَنوا یَتھ 3 بائی 4س فرٛیکشن کِنہٕ ریشنل نمبر وَنوس؟ ریشنل نمبر چھُ یہِ۔ It is in the form of P by Q. It is in the form of P by Q. ریشنل نمبر چھُ یہِ۔ وۄنۍ وٕچھو أسۍ فرٛیکشن کَتھ وَنو تیٚلہِ؟ تیٚلہِ کیٛاہ فرق چھِ فرٛیکشنس تہٕ ریشنل نمبرس؟ Rational number, it is of the form of P by Q. Rational number, it is a form of P by Q. ییٚلہِ کہِ زَن فرٛیکشن چھِ، it is of the form of A by B. فی الحال چھِ یِم دۄنوَے سیم، ہِوی۔ فرق چھِ یِژٕے، یہِ چھِ P بائی Q، یَتھ چھِ A بائی B۔ یَتھ منٛز چھِ کنڈِشن Q is not equal to 0. یَتھ منٛز تہِ چھِ کنڈِشن B is not equal to 0. ڈِنامِنیٹر B۔ گوٚو، ڈِنامِنیٹر گژھِ نہٕ دۄنوٕنی صوٗرتن منٛز 0 آسُن کِہیٖنۍ، تِکیٛازِ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ کُنہِ تہِ نمبرس 0 سۭتۍ ڈِوایڈ کٔرِتھ۔ اگر بہٕ لیکھٕ 3 بائی 0 یَتَن، P چھِ 3، Q آو 0۔ 0 سۭتۍ چھُ کَرُن ڈِوایڈ 3 یَس۔ It is not defined. We can't divide by 0. ریشنل نمبر منٛز کیٛاہ چھِ یہِ P اینڈ Q کیٛاہ چھِ؟ P and Q are integers. اِنٹیجر مطلب گوٚو یِم ہٮ۪کن نِتھ پازِٹِو ویلیو تہِ، نیگیٹِو ویلیو تہِ۔ -6 بائی 13، یہِ تہِ چھِ ریشنل نمبر۔ یا 7 بائی -2، یہِ تہِ چھِ ریشنل نمبر۔ 0 بائی 8، یہِ تہِ چھِ ریشنل نمبر۔ ییٚلہِ کہِ زن أسۍ یتھ فریکشنس منٛز وٕچھو، numerator and denominator are whole numbers. These are whole numbers. It means they can take value from 0 onwards. 0، 1، 2، 3۔ گوٚو A تہٕ B ہیٚکہِ نیگیٹِو ٲسِتھ۔ ریشنل نمبر چھُ P بائی Q، تہٕ فریکشن چھُ A بائی B۔ فریکشن چھُ A بائی B۔ P and Q are integer, A and B are whole numbers. ریشنل نمبر ہیٚکہِ نیگیٹِو تہِ ٲسِتھ، پازِٹِو تہِ ہیٚکہِ ٲسِتھ، وائل ایز فریکشن ہیٚکہِ نہٕ نیگیٹِو ٲسِتھ کینٛہہ، یہِ آسہِ ہمیشہِ پازِٹِو۔ Rational numbers can be negative, fractions can't be negative. Can be both less or greater than 1, whereas fraction is always less than 1. بیٛاکھ ڈِفرنس کیٛاہ چھِ؟ ریشنل نمبر ہیٚکہِ ٲسِتھ 1 کھۄتہٕ لۄکُٹ تہِ، 1 کھۄتہٕ بوٚڑ تہِ۔ 1 کھۄتہٕ لۄکُٹ گوٚو 0, negative numbers -1, -2, -3, so on. گریٹر دین 0 تہِ۔ یِم ہٮ۪کن 1، 2، 3، 4 پازِٹِو ویلیو تہِ نِتھ، نیگیٹِو تہِ۔ مگر fraction is always less than 1. Fraction is always less than 1 means it is 0. تیٚلہِ چھا یہِ -1، -2؟ نہ، یہِ کنفیوٗجن تہِ کرو بہٕ تۄہہِ دوٗر۔ فریکشنن چھِ زٕ قٕسم۔ فریکشنس چھِ زٕ قٕسم آسان۔ أکِس چھِ وَنان أسۍ پراپر فریکشن، یتھ منٛز نیومِریٹر چھُ آسان لۄکُٹ ڈِنامِنیٹر کھۄتہٕ، numerator is less than denominator، تہٕ بیٛاکھ چھِ اِمپراپر فریکشن، یتھ منٛز چھِ نیومِریٹر آسان گریٹر دین ڈِنامِنیٹر۔ یتھ اِمپراپر فریکشنس چھُ بیٛاکھ ناو، یتھ چھِ وَنان مِکسٕڈ فریکشن تہِ۔ مِکسٕڈ کیٛازِ چھِ یتھ وَنان؟ یتھ منٛز چھِ آسان ہول پارٹ تہِ تہٕ فریکشنل پارٹ تہِ۔ فار ایٚگزامپل، اگر أسۍ لیکھو 2 and 1 by 3، یُس یہِ 2 یتھ منٛز چھُ، this is whole part. ہول مینز سورُے زٕ، فُل زٕ۔ This 1 by 3 is fractional part. یُس یہِ 1 بائی 3 چھُ، یہِ چھُ یتھ منٛز فریکشنل پارٹ۔ چوٗنٛکہِ یتھ منٛز آو ہول تہِ، فریکشن تہِ، تَوے چھِ یتھ وَنان مِکسٕڈ فریکشن۔ تَوے چھِ یتھ وَنان مِکسٕڈ فریکشن۔ یُس یہِ فریکشن یتھ منٛز چھُ 1 by 3, this is always less than 1. This is always less than 1. اگر أسۍ وٕچھو پراپر فریکشن، یتھ منٛز نیومِریٹر لۄکُٹ چھُ آسان ڈِنامِنیٹر کھۄتہٕ، for example 2 by 3 یا 7 بائی 9۔ 2 بائی 3 یُس زن چھُ، یہِ تہِ چھُ لیس دین 1۔ 7 بائی 9 یُس زن چھُ، it is also less than 1. گوٚو، یُس مےٚ تۄہہِ ووٚن، فریکشن چھُ آسان آلویز لیس دین 1۔ فریکشن چھُ آسان ہمیشہِ 1 کھۄتہٕ لۄکُٹ۔ مِکسٕڈ فریکشنس منٛز چھُ ہول تہٕ فریکشنل پارٹ۔ یتھ منٛز یُس یہِ فریکشنل پارٹ چھُ، یہِ چھُ آسان لیس دین 1، مگر لیس دین 0 چھُنہٕ آسان کینٛہہ۔ گوٚو، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ فریکشن نیگیٹِو نِتھ کینٛہہ۔ So we can say all fractions are rational numbers. سٲری فریکشن چھِ ریشنل نمبر، but all rational numbers are not fractions. سٲری ریشنل نمبر چھِنہٕ فریکشن کینٛہہ۔ ریزن چھُ یِہوٚے، ریشنل نمبر ہیٚکہِ نیگیٹِو تہِ ٲسِتھ، فریکشن چھُنہٕ نیگیٹِو آسان کینٛہہ۔ آئی ہوپ تۄہہِ آسہِ یہِ سمجھ آمُت difference between fractions and rational numbers. ریشنل نمبر کُس گوٚو تہٕ فریکشن کُس گوٚو۔ اگر کینٛہہ تہِ کنفیوٗجن آسہِ، تُہۍ ہیٚکِو کمینٹ باکس منٛز کمینٹ کٔرِتھ تہٕ پنٕنۍ شکایت ؤنِتھ۔ یہِ لیکچر اٹینڈ کرنہٕ خٲطرٕ شُکریہ۔ السلام علیکم۔